पप्पा, 5-10 रुपया दो नी, ठंडा बाटल लाणी। कोन रे पैसा, जा याँ ती। यहाँ बीड़ी पीवा रा फोड़ा पड़ रया नी मारे, पैसा दो ना। ठंडा री बाटल पिएगा बापड़ी। ऊपर मत पड़ रे। अरे कह रो हूँ तने ऊपर मत पड़। यहाँ तपत में साथी सड़ रो, मूं बैठू, एक झापट पड़ेगी नी, वहीं ओंदू हो जाएगा। ये मारे ताप तो अतरो खतरनाक रो ना, साथी सड़ रो है, माँ बैठू। अरे यार, यहाँ रह गया। यहाँ से तो वो जगह काम हो गई। यो कुण है री मारे? हाँ, आपणे कुण? अरे, मूं तो आयो खाचरोद ती, शादी री पत्रिका देवा ने। अच्छा, पत्रिका देवा ने आया। ए, ए, जानवर औलाद उठ जा, पामणा आया। अरे, मारे पामणा आया। बैठ जाओ, बैठ जाओ। और खाचरोद ती के रहे हैं क्या? अरे, आपणे नी कारू। अच्छा, कारू। अरे वाह यार, कारू तू दन में दन जवान वेतो जा रो यार। अरे मतलब कारू बा रो सोरो हूँ, कारू बा तो बूढ़ा वई रया दन में दन। हाँ, सोरो। अच्छा, अरे कारू बा रो सोरो है। अच्छा तो बेटा, केरी शादी की पत्रिका देवा ने आयो? अरे मारी तो शादी है, मारी शादी की तो पत्रिका देवा ने आयो हूँ। हाँ, चोरी कर दे। कई क्यो? अरे यूं पूछ रो, थारी शादी है कई? अरे मारी तो शादी है। वो कई, वो पप्पा वंट रोड में गया पत्रिका वांटवा ने। अच्छा। तो वणा कीदू मने कि बेटा तू आंय चल जा यार, निपट जा फटाफट, निपटो ने पासा। हाँ, हाँ, बढ़िया, बढ़िया, बढ़िया। लिपट रो काम मिलो। अरे भाई, भाई। अरे ना, ना यार, स्टैंड तोड़ेगा यार, गाड़ी हेठे बैठ जा यार। कई लटकी रो गाड़ी पे यार? अच्छा तो बेटा, कई तारीख में राखी फिर शादी? अरे शादी राखी अपना ये 25-26 अप्रैल नहीं आ रही? बस अणी में। थारी भाई। कहाँ कई? अरे नाना, अबे थने कई बताड़ू, कमो कम 12-13 पत्रिका पड़ी हुई है घरे 25-26 री। हैं? अब मूं कोई हेलीकॉप्टर हूँ कई यार, मारे पर देखा ने उड़ी ने अणी गाम ती वणी गाम ने, वणी गाम ती वणी गाम ने जाऊं कई यार। हाँ यार, वो तो सही है, पर अपने हाथ में कई नी, नी यार। अब जो घर रा कई दे उससे ही। अब अगर मारी हिसाब ती सालता तो मारा अबार तक दो चार सोरा सोरी रवड़ता। अतरी पहला लग जाती मारी तो शादी। हाँ, सही है, सही है। है कि नहीं? पर अब तो घर रा हाथ में है, वो घर रा कई दे जे सही है ना। हाँ, ठीक है। और कई नाना, ठंडू गरम? अब गरम तो नरू है, काम करो तो ठंडू मंगाड़ लो। अच्छा, ठंडू मंगाड़ां। ओ, ठंडू मंगाड़ो सब। अरे नाना, वो गोरी में ठंडू पानी भर लिया तो पावड़ा होता है। अरे, रेण दो, ठंडू रेण दो, ठंडू रेण दो, काम करो तो गरम मंगाड़ लो, थोड़ो गरम मंगाड़ लो। गरम मंगाड़ां। अरे नाना, एक काम कर, बाहर ढोलको बोड़ी वोड़ी में लोटी भर लिया, गरम पानी। भाई, और रेण दो, रेण दो, रेण दो, ठंडू गरम सब रेण दो, रेण दो, रेण दो। हाँ, निकल। चलो। चलो, लो, पत्रिका दो, मूं निपटा नक्की वे, पानी साइड में जाऊं। ए भाई ओए, कई गाड़ी स्टैंड में ठोके यार? बेटा, आंय बैस जा, जमीन झेले के झेले तने यार। वहाँ लटकी यार, तू स्टैंड तोड़ा के अबार वेल्डिंग के नाम 60 रुपए लागे यार। अरे वाह यार, मत मारो यार, नानो सोरो हमजे कोनी, थे पत्रिका में नाम लिख के दो फटाफट। तो मैं कह रहा जैसे अपने सब भाई बंदां नाम अणी में लिख दी थे, बताड़ दोगा कि अलग अलग दूं सबने? अरे नी, नी, मैं सब बताड़ दूं, टेंशन मत रखो, सबने बताड़ दूं घर घर जाके। बताड़ दोगा क्या? हो, हो, सबने। हाँ, देखो, थाने टाइम नी मले नाना, दीजो तो ये बताड़ दिया। हाँ, हाँ, ठीक है। नहीं तो फिर मैं अलग अलग दूं। अरे नी, मैं सब दे दूंगा। लिख दूं सब रा। हो, सब रा लिख दो। तो अपनो नाम है बालू जी। हाँ, बालू जी। और राजू। एक मिनट, एक मिनट। ये नाम लिख्यो थे? अरे अपने ही थाणा राजू दा। कुण आपणे राजू दा? अरे यार, ये थाणा नी है राजू दा यार, ये। कोई माणा राजू दा हेस कोनी, कुण राजू दा? एरो नाम लिखे, मारो नाम मत लिखजे पत्रिका में, ठीक है नी, हमजाड़ रो हूँ तने। अरे यार, तू गलत हमजे, थाणा राजू दा कोनी यार ये। अरे मूं के रो कोई राजू दा कोनी माणे। एरो नाम लिखे, मारो नाम मत लिखजे। ठीक है? एरे मारे खतरनाक आंटी है, कई। अरे वाह, वाह, वणा रो रेण दां, वणा रो रेण दां, काटी दूं मैं, काटी दूं राजू। हाँ, काटो फटाफट। अरे, मूं एक काम करूँ। खाली थाणो लिख दूं, बालू जी सब परिवार आमंत्रित। ठीक है, वणा ने अलग अलग दे दूंगा सबने मूं। ना, ना, बाकी सब भाई बंदां रा नाम लिख दे, मूं दे दूंगा सबने। दे दो। हाँ, दे दूंगा। ये फेर मूं थाणे सेपरेट करना है यार, नक्की वे यार। अरे नी, मूं दे दूंगा यार। हाँ ठीक है, एक काम करां। यो अपणो बालू जी वई ग्यो और यो राजू दा नाम काट रो हूँ मूं। मांगू लाल जी। एक मिनट, एक मिनट, फेर केरो नाम लिख्यो थे? अपणे वाला मांगू दा रो। अरे मूं कह रो हूँ यार, तो नाम भी मत लिखजे, नी तो पत्रिका ने हलगई दूं अबार मूं। क्यों रे? यार, चलो पूरा थाने यार। यो मादरचोद तो हगरी लड़ाई री जड़ है। मारी ने माँ सोरा दोई जड़ा काट रया। जमीना खोन आ रया, मारा ती जमीना। अगर एरो नाम लिख्यो तो मूं पत्रिका हलगई दूंगा, अबार, अबार। अरे, काम करा, रुको, एक काम करा। देखो, एरो भी काटी दूं मैं नाम, एरो भी काटी दूं। मैं अपणे थारो नाम लिखी दूं मैं। या सेपरेट थाने पत्रिका, ठीक है नी? तेरा नाम नी लिख रहा हूँ वहाँ, सबने सेपरेट सेपरेट दूंगा मैं। लो, थाने सेपरेट है तेरा। वो नी, नवरा अंदा फंदा करना है यार। अरे नाना, विने सोड़ीन बाकी सब भाईबंदा ना नाम लिख दे। टेंशन मत राख, मूं फिकर राखीन पहुंचाड़ दूं वणा। मूं नी जाऊं, म्हारो सोरो सल जाएगा। अरे यार बा, चलो एक काम करा, कई तो थारो नाम वही गयो है, यो काटी दो, अपणा राजू दा रो काटी दो। हाँ, काट दो। यो मांगू दा रू काटी दूं। हाँ, एरू काट दो। नाम लिख दूं ने, अपणे लिख दूं, अपणे ना कचरू बा नाम लिख दूं। केरू लिख्यो यो फेर? अपणे ही कचरू बा। एरू नाम तो लिख जाए, मने बंदूका साल जाएगा बार यहाँ। खत्म। हाँ रुको, एक काम कर रहे अपना, रुको, रुको। देखो, राजू दा रू काटी दूं, मांगू दा रू काटी दूं, मैं कचरू दा रू काटी दूं। काट देना तीने रू। काट दो बे? हाँ। अपने बालू जी सब परिवार आमंत्रित रहेंगे, ठीक है? लो, ये थारी सेपरेट पत्रिका है, ठीक है ना? अरे यार नाना, मूं यूं थोड़ी करूं कई। यूं करो, अणा ने सोड़ी ने बाकी सब भाईबंदा ना नाम लिख दे के। अब क्या रिंगणा वंश रे काय भाईबंद? आखा गाम में था कु गोरी मेली, वेरती लड़ाई, वेरती लड़ाई, वेरती लड़ाई। फालतू में दिमाग खराब कर रहे हगरा। भाईबंदा ना नाम लिख दे, पोसाड़ दूं। क्या रिंगणा पोसाड़ो, सबती थाना लड़ाया है ना? लिख के दो, थानी सेपरेट पत्रिका वही की है, हूं मारी खोटी वही देऊंगा हमारा सबने। फालतू खोपड़ा मत खराब करो, यूं दिमाग खराब कर रहे हैं यार। वैसे हूँ पोसाड़ देतो यार सब भाईबंदा कने। ना, ना, तू भी सही कह रहा यार, तू सही कह रहा, तू पोसाड़ देगा तो अच्छी बात रहेगा। ओ भाई, ओए, कहाँ गांड में आंगरी करे यार, मैंने गाड़ी रे के थारे समझ में नहीं आ रही, कई बात है यार। कहाँ लटकी रो यार पे यार, कई स्टैंड तोड़ेगा कई यार, थारे कई दिमाग इमाग है कि नहीं है यार? भाई ओलादा पारी मेली था भी यार। खवाड़ी खवाड़ी ने सफा ढंडास करी मेली अणा ने यार, सफा आंसू लटकी रो, गाड़ी ती रहत नहीं यार, स्टैंड तोड़ेगा कई तू? हाँ, जमीन झेले के झेले मलिया बता तू। लाई जोड़े ने मन गाड़ी री गांड में आंगरी कर रो, लाई जोड़े ने मन गाड़ी री गांड में आंगरी कर रो। एटे बजार तू गाड़ी घसी री री। लियावांगा, अपने लियावांगा। हो बेटा, फिर लिकरो टाइम ती, पानी सांटे। हाँ, लिकरा नी यार, अब लिकरा। हाँ, लिकरो फिर। चला और कई यार। मने उतावर फिर फटाफट निपटूं, मूं भी जाऊं यार। हाँ, गुलाब का। क्या नाम है आपका? अच्छा, बालू है ने? हाँ, बालू। बालू, बालू, बालू। अरे हाँ, बालू। कतरा करी मेल्या है? 500 रुपया। हाँ? 500 में अपने 2 परसेंट रो ब्याज लागणो, 2 साल। अरे यार, 700 में है। 700 रुपया बन रहा है। काम कर, 750 ले ले। हाँ, 750 खुल्ला बंदिया, रगड़ो खत्म करो पासी। 750 लेना है। हो बेटा, आ जाऊंगा मैं। हाँ, तो टाइम ते आई जाओ थे भी, घर की शादी है ने। मूं भी लिकरू फेर यार, पानी सांटे। हाँ, ठीक है, ठीक है, लिकरो। तो लाओ, अभी फटाफट मने 750 रुपया दे दो तो जाऊं फिर। 750 काई रा? अरे, थानिया रीत में मैं 500 रुपया हिसावणी करी थी। हाँ? तो 2 साल रो 2 परसेंट हिसाब थी ब्याज, जोड़ा जोड़ी करी ने 750 रुपया वही रा। तो लाओ, 750 फटाफट दे दो मने, मूं एंट्री करी ने जमा कर दूं। ने, कल लिकरू मूं भी टाइम ती पास, लाओ। वो सब तो ठीक है नाना, पण मैं थारी शादी में आवांगा, फिर जिमांगा, फिर वहां निशावणी करांगा के? ये नवी नवी रीता कसी लायो तू? अरे नवी कोनी रीत, मैं कही है कि अबार लॉन्च करी दोई बाप बेटा है। मैं एक दिन सलाह कर रहा, मैं कहा अपना नाना मजे तो 25-26 तारीख लेवा ही है अपने। अब अणी तारीख में कही है कि विवाह करना है, है के कोनी? हाँ, है। तो यार कई वे करी ने आवारी बने न बने, मान लो थाने, हूं थाने पत्रिका देन क्यो, थाने आवारी बनी नी बनी, है के? थाने आवारी बनी नी बनी, मैं थाने वान करी मेल्यो। अब थे नी आओ तो वान तो डूबी जाए के। तो अपणा कई नियम बणायो, अपणा ये स्कीम काढ़ी, मतलब नवी रीत ज काढ़ी दी कुल मिलाई ने। अपना रीत काढ़ी, जेर कने पत्रिका देवा ने जाई रहा, डायरी ले जाओ हंडे, जेर यहाँ जतरा करी मेली, अपना सब एंट्री करी मेली। तो वेरती वी पैसा और वणी में 2 साल रू 2-2.5 परसेंट जो भी ब्याज है, वो जोड़ी ने वेरती पैसा लेना है, और पैसा लीधा बाद पासे वेर जमा लिखणू है, ठीक है। और फिर भी यूं भी कहणू है कि भले नी भी आवारी बने, क्या काम में फंस जा, क्या अर्जी जा, कई भी समस्या आई जा, मान लो देखो वही जा है, पारिवारिक समस्या नी सालती रे, तो नी आवारी बने, तो कई जरूरत नी आवारी, बिल्कुल तकलीफ देखवा री जरूरत नी। यूं बोलो। पण मु तो आऊंगा के। तो फिर तो आजो, थाने कुण नट रो। तो फिर पहला ज पैसा कई ले रो तू? अरे यार, ते मने पैसा जमा करे दो यार। ये आओ, थाने नटी कोण रो? यो तो नियम है आपणो, पैसा तो पहला लेना है आपणे, लाओ दो पैसा। पैसा तो फटाफट 750 रुपया दे दो, पिक्चर खत्म करो। करूं जमा, बोलो। अरे तो नाना, मैं वां आवांगा तो फेर दई जांगा के? अरे लीली, हूं कही रहा हूँ तो भली मत आओ यार, ते 750 रुपया दो, बात खत्म करो। 750 रुपया जमा करे दो थे। अरे यार नाना, तू नई रीता कसी लायो यार? अरे कई नवी रीत यार, अब नवी रीत देखो, जमाना हंडे बदलनू पड़ेगी हमने। वो पुराना जमाना है, अपणे होसान भी चलाना तो विलिया बेन साले। नई रीत मैं लॉन्च करी है, बिल्कुल अणी हिसाब, आप पैसा दो, मूं जमा करूँ, घरे लिकरू, व्याव में था मन पड़े तो आजो, तो कई बात ही नहीं है, बिल्कुल ओरामनो नहीं अपने, चलो। अरे यार नाना, पण मु तो आऊंगा के यार। अरे ते आजो, थाने नटी कुण रो, ते 750 रुपया दो के यार, लाओ नवी बात मत करो। कर दूं मूं जमा। हाँ, भाई, हाँ। काढ़ो यार, ते फटाफट, टाइम कौन मार करते जाओ। बाबूलाल, 750 जमा। अरे यार, यो कई है यार? अरे कई कोनी यार, रीत है नवी। अबार लॉन्च वही है, 750 रुपया काढ़ी ने दो फटाफट से। अरे यार, तू हद कर रो यार। अरे हद हद कई कर रो, 750 रुपया काढ़ी ने दो यार, थे फटाफट। नवी बात बंद करो यूं। ले, 500 पकड़, ये 100 रुपया में खर्चा होते रहन दे। कतरा है? 500? हाँ? चला, ये दो नी यार। तो 600 रुपया, 150 और दो ने। अबे तो बीड़ा पिया ने पैसा कोनी। मारू को एक काम कर रहा हूँ मु। बाबूलाल, 150 रुपये बाकी। ठीक है? हाँ, नाम लिखी ने पास बाकी करी जा 150 रुपये। शादी में आओगे तो जमा करी जाओ, ठीक है ने? ठीक है, अब मु पासो जाऊँ, पानी सेंटर में और भी पत्रिका वांटनी है यार। बस चालू फिर मु। हो, चलो। ठीक है, आ जाओ फिर शादी में। अरे हाँ, आवांगा। बड़ा, बड़ा, बड़ा। हैं? बड़ा, यूं ले, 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 कुड़ा गाड़ी में ले, ले, रोड पे लिख जाओ। बड़ा। मु क्या हूँ? अरे, स्टार्ट। मने नी आवे। तो फिर गाड़ी साथ के भी कहाँ से उतर? ओ भाई, ओए। हाय भी कहियो, ऐसे। तू कोई पत्रिका वांटन थोड़ी लिकर्यो कई, तू तो उगाई करन लिकर्यो। ले नाना, या पत्रिका अवेरी ने मेलीजे, ने था मामा ने, मासी ने, बुआ ने, जतरा ये नी, सबने कहीजे ने वा बस भी बुक कर लीजे, ने आखा गाम वाला सालांग, वेर रसोई खुटाड़ांग।